Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pàmvrà. Dèni nø mònggàn taq vleá mì we nǿngla vdá vtvng bolúng 10 mvdò dang tiqdongcè tvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Mònggàn taq vdá vtvng bolúng mvdò nø Svbing móng kèní Real Madrid íe wa nø Forbes magazine í dvka ngò we svng yv́ng lúnshìe. Ya mvdò nø American dollar wv̀n 3400 wv̀n vdáe wae. Mònggàn taq vdá vtvng bolúng mvdò 10 mvdò vr yv́ng kèní pungwà mvdò nø England móng kèní íe wae. Werì nø Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal nvng Chelsea íe wae. Bø̀ngshv̀ng we Manchester United mvdò nø nvmbat vshø̀m yv́ng rip nø American dollar wv̀n 2800 wv̀n vdáe wae. Vrá nø mònggàn taq vdá vtvng bolúng 10 mvdò nø tiq taq Real Madrid Spain bolúng mvdò í nø American dollar wv̀n 3440 wv̀n vdáe wae. Vní taq Barcelona Spain bolúng mvdò nø American dollar wv̀n 2300 wv̀n vdáe wae. Vshø̀m taq Manchester United England bolúng mvdò nø American dollar wv̀n 2810 wv̀n vdáe wae. Vbì taq Bayern Munich Germany bolúng mvdò nø American dollar wv̀n 2850 wv̀n vdáe wae. Pungwà taq Arsenal England bolúng mvdò nø American dollar wv̀n 1330 wv̀n vdáe wae. Vchuq taq Chelsea England bolúng mvdò nø American dollar wv̀n 868 wv̀n vdáe wae. Nvmbat shvngøt taq Manchester City England bolúng mvdò nø American dollar wv̀n 863 wv̀n vdáe wae. Vshat taq AC Milan Italy bolúng mvdò nø American dollar wv̀n 856 wv̀n vdáe wae. Dvgø̀ taq Juventus Italy bolúng mvdò nø American dollar wv̀n 850 wv̀n vdáe wae. Lv̀ngdø̀m tiqcé taq Liverpool England bolúng mvdò nø American dollar wv̀n 691 wv̀n vdáe wae. Yadang svng èyv̀ng lú ngò dvgvp mònggàn taq mvdò ku vdá mvgàm pàdø tiq gǿ ku mvdaq nø vdá mvgàm we bolúng lànglì rì gø mvme vl we svng shá lúnshìe. Wervt vdèpv̀n dvcì taqkèní gø bolúng taq nøt lúm nø mvdaq we vháng vlún we vdá mvgàm we bung lúnlv́m rvt gø vjú røt dvbá ngì shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà